كان يعني مور لك يجي لي ختي لاو، يعني ابوه كان كي يكون ابوه. يكون ابوه يوم ما حد قام شلو طورباي محدي لي حنطة، حطا فوق كتفه، وقال والله ابلعها في الرحى لخمه. قال ابلعها في الرحى لخمه، قال وديات حنا شن صغاري. هي ودنا ينبلع يجي اونك في الهزازة، اونك تحت كل في هزازة. يعاين لي يجي قيجة قيج، قيجة قيج، يجي من الشوكة. يجي يحس لي صغار لي يبكوا من الشوكة. هيدي يحط طوربايته يسمع الآذي اشتباه. يعاين لي ست النفيسة. ست النفيسة تقول لهم، صغارها يبكوا، صغارها جوعانين، تقول لاو: "هشو." تقول لاو: "معي كنة لي شيخ أمير تسي دوغم لي صغار، نا أروح أشيل قصبتها، أجيب لكني وايدي تشبعوا." يقولوا: "ايش انت تشيليها داي، تجيبيها قصبتها؟ ايش انت تطلعيها تجيبيها؟" الا يروح، الا يصير صغيرها يحطوه، يصير له صبي. قال: "يحطوك من كون، أروح أسي روحي شعراي، أتشك روحي في ملعتن، ملعة لي يودو صوبه." قال: "أدخل زمارته وأشيل قصبتها، أجي راجي راجي." هما شيخ أمير بني، هما يخلي طوربايته لي حنطة اونك. ولنقول قربانو يطلع هاتيك، يطلع يروح، يطلع يروح، يصل قدام باب بين تشكياي، كنيني له أبو: "الست حين حطيته في رحى؟" قالوا له: "لا والله." قال له: "مثلًا الكنة سوت دوغم ما سوت؟" قال له: "لا والله ما سوت، بلي والله ده صنجياتها مسكوا." قال: "تشبي موي لا تطوا لواحد، حتى لي أنا مو طعمه لا تطوا." قالوا: "تمام." كان فلتت بعضها، ما احنا منتيات. قام صار له صبي، الله طاه صبي، صار له. قال عدلة بالوتي شيخ أمير. عدلة بالوتي وملعة محدي، ودها صوب صمو، ودها صوب صمها، ودها صوب صمها، ودها صوب صم روحو، لين طين، لثلاثة، عاين لي راس لي شعراي محدي، كما راس لي دودة لي لبطت في الملعة. شعراي بيضا وراسها أسود. هما يوم يمسكها يجيبها يتشكها في الجرابة. يتشكها في الجرابة ويشد سم لي مشكي ويضربها بالعصا. يضربها ويضربها ويضربها بالعصا. قالت له، قالت: "لا تقتلني." قالت: "تي خاطر الله وبيغمبر لا تقتلني." قال: "نام واحد منك." قال: "كرة محدي." ما صارت مرة. قال: "كرة محدي، يعني تتي سوز مشاني. في الجنسي اما لا تروحي فيه وقوري شعري لي سيتي روحكي، مو تروحي ليو، تكي تقارشي فيه، يعني بالأرض والسما اقتلكي، في المشكى مو خليكي كثير." حلفتها، قالت: "نا مو ودك فيه، ألف أما لي جنسك يروح منه شعراي محدي، أنا مو تقارش لي، أكل موضع مو راعد أتي وزرع." قام طيلعها جابها من لا صدرها كلته إبيري وكله ملاه فالكتانات، وديك تعجن لن وتخبز لن لاو، تعجن لن وتخبز لن. قام يوم ما حد نسيوات حطوا عن صغارن كي ولا ستو نفيسة. قامت راحت، راحوا صغار نسين، راحوا كيغسلوا، كيغسلوا مصان وكيغسلوا را صغارن. قالوا: "ستو انت اعجني لنا وعايني لصغارنا اللي